Wan ocokke kan i nyim Obaŋa twero ducu kede nyim lwak man, wek rib laco man, atin Solomon mara, kede dako mere Flavia i nyom aleŋ. Nyom aye kit kwo aleŋ, ma giworo, ma Lubanga ikome oketo, pi bedo gin anena, ame nyuttiwa ribere me awura, ame tye i kin Kricito kede kanisa mere. Kit kwo man aleŋ, Kricito bene omio deyo i kome, kan ame con obedo i nyom i Kana me Galilaya, kan ame con otiyo iye taŋo mere mokwongo, dok gin acoya aleŋ onyuttiwa ni en kit kwo a myero jo ducu giwor. Pi mannono, dano pe ocak nyomere atata, onyo ame pe ŋeo, onyo pe oniaŋ, onyo pe ŋeo, ame pe oniaŋ tere aber. Ento dano myero ocak nyomere kede mwolo, kun gwokere, kun lworo Lubanga, dok kun paro tyen lok ame omio giketo nyom. Lok me acel, oketo nyom wek dano onywal litino macalo Lubanga mito, dok gipwonygi ka lworo Lubanga, dok ka pako nyiŋe aleŋ. Lok me aryo, oketo nyom wek gilony tam kede paro me anywalli ma Lubanga keto i dano, giti kede aber wek jo ducu ma Obaŋa olwoŋogi i kit kwo man.